Salut et bienvenue. Aujourd'hui, petite parenthèse dans les cours, on va faire juste des applications, donc un ensemble de phrases en tahitien, pour rappel des différentes notions qu'on a déjà vues. Donc sans plus attendre, on y va. Page 13, application. Hōroʻa te mau uiraʻa, donner les questions. Je vais simplement lire les énoncés et les questions en laissant quelques secondes pour que vous puissiez faire pause pour donner votre propre traduction ou pour répéter à l'oral pour vous entraîner. ʻO Ravatua tōʻu iʻoa. ʻO vai te iʻoa? ʻO Tihoni te iʻoa o teie tamaiti. ʻO vai tōna iʻoa? ʻO vai te iʻoa o teie tamaiti? ʻO Tahiti teie fenua. ʻO vai teie fenua? ʻO vau teie. ʻO vai teie? ʻO Vetea terā. ʻO vai terā? ʻO Petero teie e haere mai nei. ʻO vai teie e haere mai nei? Nā te piʻifare i ʻamu i te iʻa. Nā vai i ʻamu i te iʻa? Nāʻu teie pūtē. Nā vai teie pūtē? Nā ʻoe terā puta. Nā vai terā puta? Nō te ʻorometua teie tāupoʻo. Nō vai teie tāupoʻo? ʻO Teremoana teie. ʻO vai teie? Nāʻu teie faraoa. Nā vai teie faraoa? E 40 matahiti tōna. E hia matahiti tōna? 200 taʻata i tāʻiruru mai. E hia taʻata i tāʻiruru mai? E piti tamariʻi tāʻu. E hia tamariʻi tā ʻoe? 3 matahiti tōʻu nohoraʻa i te fenua ʻēʻē. E hia matahiti tō ʻoe nohoraʻa i te fenua ʻēʻē? E taʻoto vau i te hōtēra. I hea ʻoe e taʻoto ai? Teie tōna nohoraʻa. Tei hea tōna nohoraʻa? Terā tō ʻoe nā metua i te ʻohipa. Tei hea tōʻu nā metua? Teie tō ʻoe vaʻa. Tei hea tōʻu vaʻa? E hoe vau tō ʻoe vaʻa. E hoe ʻoe tō vai vaʻa? Mai te fare mai au. Mai hea mai ʻoe? Mai Moʻorea mai teie taʻata. Mai hea mai teie taʻata? Nō Vairaʻo teie ʻumara. Nō hea teie ʻumara? Nā ʻāvae noa teie vau ʻia hoʻi. Nā hea ʻoe ʻia hoʻi? Ananahi mai tō ʻoe nā metua. Āhea mai tōʻu nā metua? Teie te purūmu. Tei hea te purūmu? Inanahi mai au. Inahea mai ʻoe? Teie te puta tā ʻoe i hōroʻa mai. Tei hea te puta tāʻu i hōroʻa atu? A priori, demain, on a encore des révisions. J'ai beaucoup apprécié de vous partager une musique hier. Du coup, aujourd'hui, de nouveau, je vous partage une musique qui m'a particulièrement touchée de Raumata, une très jeune chanteuse de Tahiti. Là, en l'occurrence, je crois bien que c'est pas du tahitien, mais du paumotu. Dans tous les cas, c'est très agréable à écouter et je vous partage ça avec grand plaisir. Donc, bonne écoute et d'ici à ce qu'on se revoie la prochaine fois, bonne révision. À demain.